Bonjour chés gins. Oh, alors, v'là-ti pas que ch' l'Agince pour l' langue picarde, all' me deminde quo que j' n'in pinse de ch' qui n'est essentiel ou pas essentiel, vu que ch'est l' question du jour. Oh, alors, mi j' pinse quand même que par rapport à tout ch' qui nous arrive là, bon, à partir du momint d'où qu'in est sûr qu'in a de quo mette dins s'n assiette, hein, à partir du momint d'où qu'in sait qu'in peut continuer à s' faire soigner, et pis que chacun i prind ses bonnes résolutions, cha pour mi ch'est essentiel, de respecter chés gestes barrières pour ne pas ête contaminé ou ne pas contaminer z'autes, déjà, cha, eune fois que ch'est fait. Mais après, dins chés autes coses, qu'est-ce qu'il est essentiel ? Mi j' pinse quand même que là, dins eune deuxième période de confinage, d'où que chés gins, i sont quand même pas mal escoués, parce qu'i n'a qu'is ont perdu leu travail, i n'a qui n' sav'tent pas commint qu'i vont survivre d'main, pis d'après-d'main, pis après. Chés étudiants, i n' sav'tent pas commint que cha va s' dérouler leus études, et pis cha, pis cha. Ch'est quand même un rude souci, ch'est quand même un tracas, et pis in s' fait beaucoup de mouron, tout cha. Mais j' pinse que l'essentiel, ch'est que garder l' moral. I faut à tout prix essayer de s' dire, allez, qu'est-ce que j' peux faire, mi, pour garder l' moral ? Parce qu'i a guère que l' moral qui va nous permette de passer ch' l'étape-là, et pis d'essayer de rebondir pour essayer de reprinde un peu l' fil, et pis aussi de pouvoir s'intraider. Ben oui, i faudra bien s'intraider. Chés salles de spectacle, après, quand all' vont rouvrir, si nous, in n'y va pas, ben, cha n' pourra jamais ermarcher. Chés restaurants, ben, va falloir y aller de plus, i va falloir faire quéque cose comme o. Donc, mi, j' pinse qu'i faut trouver l'essentiel, pour moi, ch'est de garder espoir, de garder l' moral. Alors après, ah, qu'est-ce qui est essentiel ? J' voyais, in allant à France Bleu, que chés boutiques de chocolat, is étoient ouvertes. Bon, ch'est p't-ête ouvert, mais mi un chocolat, non, cha ne m' fait pas plus plaisir que cha, parce qu'in sait bien que cha fait des dommages sur sin corps, hein, voilà, ch'est eune minute de plaisir, et pis après, i faut s' priver pour pouvoir erperde chés kilos. À la limite, mi, j' m' fros plutôt plaisir avec eune belle fleur. Ben ouais. Alors, pourquoi qu'in a laissé ouvert chés boutiques de chocolat, que ch'est fremé, d'où que chés chocolats, i sont là à l'air, et pis qu'in plus, chés chocolats, in va s' zé mette dins s' bouque, alors qu'in n' peut pas aller vir un fleuriste, d'où que l' boutique, all' va ête toudis ouverte, et pis que chés fleurs, in n' va pas zé minger, sauf si in déroule, sauf si in a perdu nou esprit. Avoir des fleurs, in s'n occupe, in fait tout cha. Achteure, in n'a pus l' droit d'acheter du noir pour mette à ses yux. Ben, ch'est quand même important. In va pas ête là, là, dins nou maison à traîner in savates et pis à loques. Pouvoir aller acater quéque cose pour s' faire eune tiote bieuté, aller s' faire un soin de s' pieu, aller faire quéque cose. Pour mi, si ch'est cha que ch'est essentiel pour quéqu'un de rester là avec l' moral, ben, pourquoi pas ? V'là-ti pas qu'achteure, in n' peut pus aller acheter, nous, chés femmes, ed collants. Ben, v'là aute cose. Alors, si in est à pieds décaux, si in est à pieds nus, eh ben, in va attraper eune inchifernure. Si in a eune inchifernure, in va ête malade. Ch'est pas l' momint d' tomber malade avec l' bête vrimeuse qu'all' est toudis là, in train ed varonner. Si cha nous fait plaisir et si ch'est bon pour nou moral d'aller acheter des bieux bas, des bieux collants pour nous faire des belles gambes, ben, pourquoi qu'in n'a pas l' droit de l' faire quand même, hein ? Oh, ben oui, mi j' pinse quand même. In pinse, i a des gins, i s' nourrissent ed culture, i s' nourrissent ed lecture. Ben, pourquoi qu'in n'a pas l' droit d'aller varonner justemint dins chés librairies à tour de rôle, j' l'intinds bien, chacun sin tour, avec un sens ed circulation, et pis tout cha ? In va pas ête là à s' morfondre, à r'garder toudis l' télé, donc au bout d'un momint, in n'a marre de r'garder l' télévision, in peut chinger nos idées avec des livres. Si in peut aller varonner dins chés librairies, in va justemint aller p't-ête dins un rayon d'où qu'in n'a pas l'habitude d'aller, découvrir un auteur, découvrir un livre. Voilà. Mi j' pinse quand même que ch'est à chacun de définir ce qu'il est essentiel pour lui, pour garder l' moral, pour entretenir la force de lutter conte l' bête vrimeuse et de lutter conte ch' découragement. Alors, acoutez, mi, hein, du bon sens, mi, par exemple, min bonheur à mi, ben ouais, ch'est de m' faire un tiote bieuté, de m' faire belle et tout cha grâce à quo ? Parce que j' sais aussi que j' vas v'nir vous artrouver sur mes vidéos que j' poste l' diminche et pis l' lundi. Ben, mi, cha, pour mi, ch'est important. Alors, essayez chacun de faire quéque cose ed bien personnel. Et pis cha, ch' gouvernemint, eh ben, i ne l' sait pas ch' que chacun il a dins s' cahouette pour savoir ch' qu'il est essentiel. En tout cas, prindez bien soin d' vous, adé, pis à l'arvoyure.